Walau sampai ke ujung dunia, kita dapat bersatu. Benar-benar aku sayang kamu. Benar-benar aku cinta kamu. Untuk kamu, untuk aku, seutuhnya untuk kamu. Hanya kau yang di hatiku. Benar-benar aku sayang kamu. Benar-benar aku cinta kamu. Untuk kamu, untuk aku, seutuhnya untuk kamu. Hanya kau yang di hatiku. Alright, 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 alright. Ma gengs, ma boy, ma gengs, ma boy. Janji adalah janji. Janji adalah hutang, dan hutang harus, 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 harus dilunasi. Oke. Jadi, seperti yang ngoni tahu, beberapa minggu yang lalu, padahal baru minggu lalu, kita ada bekeng konten kombet, komen-komen bad, atau kom-kom bad, atau komen-komen yang bad-bad. Kita mo bekeng sekarang yang depe bagus, yaitu kompos, komen positif, komen-komen positif. Komen, bukan pupuk ini. Ngoni kira pupuk kompos. Jadi karena Opo adalah seorang pria, Opo musti tepati janji. Langsung jo torang bauni. Bauni. Jadi langsung jo torang, apa? Torang lia jo komen-komen positif pa ta pe video. Pasti dong. Opo kan pe konten positif. Yang komen negatif cuma yang mangiri. Mantap. Aduh, cuma mantap. Kita perlu lebe, jangan cuma mantap. Mantap sekali. Ya, cuma bagitu dang. Ya Allah, kong bagimana dang, apa mau, Rahman? Kita ini mau baca kompos ini. Kita mau cari komen positif. Bukan komen pengeluhan. Ini komen pengeluhan ini, e. Ya, cuma bagitu dang. Memang lawak murni ni channel. Beh. Ngana kira ini main QQ. Murni. Oh, biasa di, aduh, papa judi karena. Babi binatang. Hahaha, like, bro. Alah. Ngana ini kompos atau apa ini? Ngana kompos, ngana kasih campur deng makian. Bagaimana e, ta mo jelaskan, e? Ini, ada binatang. Like, ma bro. Aduh, apa ngana sebenarnya? Ngana pe maksud apa ini? Opo le so beking drama, ya elah. Ih, nyatang banting. Mana ni kompos-kompos ini? Kita butuh kompos. Mampos deng tatawa kita, KOD. Allah. Biar jo mampos deng tatawa daripada mampos deng nafsu, marah-marah, iyo to. Atau gimana? Tunggu, ini musti buka kacamata kok supaya dapa lebe positif. Kalau pake kacamata kok rupa negatif samua. Kalau asli Manado biasa jo kwa, nda usah sok-sok anak metro. Kalau suka samua orang mo lia atau mo bauni tu konten, kan tinggal pake teks. Iyo to, Om Opo, gas terus. Apa dang, ta mo gas terus, weh. Baba lumpur ta mo gas. Kita orang Manado mar tinggal lama di Jakarta dan kita setuju deng ni video. Mantap, dude. Apa dang? Memang, sapa ini pe nama, Cliff Josia Vidiano Maramis. Halo, Cliff. Memang Cliff setuju deng kita, berarti kita juga setuju dengan Cliff. Ah, laos karapa pontar. Gas terus, Pox. Ajar, ta suka nga pe gaya kong maling up torang pe bahasa sampe torang pake bahasa daerah. Dorang malo sto pake bahasa daerah. Hahaha, dorang bukang malo, bro. Dorang cuma mo cari views. Kalau menurut kita maksudnya Opo bagus, sama yang dia bilang, kalau ndak fasih bahasa metro, jangan dipaksakan karena dapa lia bekeng malo. Dan itu memang terbukti lewat kata-kata tanah dilembekin dan api dikencengin. Makanya Opo bilang lebe bae bahasa torang jo. Tau-tau nda kaku dalam penyampaiannya. Maju terus Opo dari Republik Ceko. Memang Excel. Excel salam ni, Power deng PowerPoint. Mantap, Excel. Po, so bole jo e, so kram ta pe puru tangisi-ngisi. Kram puru so ini, yang kram kita tau ini, benga-benga. Lanjut Po, biking samua orang tatawa katu. Apa dang? Mantap jiwa, bodoh. Good job. Bego, sensasi doang, goblok. Ah, itu bukan kompos ya. Itu bukan kompos. Itu berarti ini, aduh, sensasi doang. Goblok. Oh, dari Mi Manado Basudara Channel. Sukses terus, bro. Oke, bro. Sukses juga, bro. Ma bro. Oh, bukan bro, kok kita ja pangge ma boy. Ma boy. Tu puisi beking badiri bulu-bulu nyawa ka Opo. Apa dang? Apalagi kalau Opo yang baca, e. Kalau orang lain yang baca kok depe, aduh, tawar. Konten-konten ini jadi tawar kalau orang lain yang bawa. Memang mohong utara sekali, Renaldi Gilbert. Baku abis jo. Janice Christine Remref ini penyanyi, kong ngoni tau, ma gengs, ma boy. Aduh, jago sekali pe suara. Baba diri, baba dara, deng baba doro. Ah, di video ini yang bagus, di toleransi harga mati. Apa dang? Bangga jadi orang Manado, iyo to? Sapa nya bangga jadi orang Manado? Jadi kota paling tinggi toleransi 2017. Yeay. Yang dislike mungkin nyanda ada depe agama. Iyo do, masa do dorang nya setuju deh dengan toleransi? Sadis sekali Opo. Beuh. You make it, bro. Beuh. Opo Ceko paling span. Beuh. Keras. Beuh. Mantap. Beuh. Tetap Republik Ceko. Beuh, memang katu. Boom. Nice content. Bodoh, doh, doh. Apa dang, eh? Opo no dari Ceko. Mantap Opo, salam kenal, selamat dan sukses selalu. Kok saya baca cringe ya? Mantap, salam dari Gorontalo. Halo Gorontalo. Mantap Gorontalo. Lebih mantap kalau Opo bikin video review Opo pe set-set vlog yang ja bikin video ini. Aduh, kasiang, ma boy. Ma boy, kita kasiang bukan Casey Neistat, kasiang yang depe studio kasiang banyak sekali kamera, kong mau review banyak. Dapa kasiang ini, lain kali cuma ada bautang di barang-barang. Belum lunas. Kong ngana mau suruh review? Ngana mau suruh review, kong orang finance lia. Torang langsung kamari, kong dong pi angka kasiang tu barang. I like your style, Claudia 12376. Bahkan tu jo be kong torang check in. Aduh, kasiang, eh, bukan main ni Jeffrey. Ini Jeffrey pe otak ini memang otak-otak cabul no. Ini Jeffrey ini. Ini kasiang depe judul, kasiang Valentine Berdarah. Nyanda ada kasiang depe hubungan dengan check in, check in. Ini cabul nih Jeffrey ini no. Oh Jeffrey, Jeffrey, sadar Jeffrey. Kuat sekali tatawa eh. Ih, daripada kita kuat sekali bakuku kok orang lapor, iyo to? Manganto eh, Opo ada manyanyi. Kalau manganto, kyapa ngana musti bakomen? Dia bilang manganto, mar dia musti bakomen. Sia seng kau po, ado berarti orang Ceko sama torang, satu negara torang. So rindu kwa Opo pe video baru ya. Ado tenang, tenang, jangan rindu, berat kasiang. Memang si cringe, so pece orang pake tang. Jangan rindu kasiang ta pe video baru, tenang, tenang. Dari kita ini siksa ini mo kasi ilang ngoni pe rindu, mo biking video baru. Ngoni kira gampang? Jadi for kita pe ma gengs, ini for ta pe ma gengs, samua kita pe ma gengs, nyanda usah rindu. The best channel ever selalu ada untuk for ta pe ma gengs, eh. Hey, for ma gengs, ma gengs, follow ta pe Instagram sini. Dan di sini. Khusus ma gengs, ma boy jangan dulu. Ya kan tuh. Silakan follow, follow, follow eh. Gara-gara ngana pe tatawa kwa Opo, itu film jadi ndak bikin tako. Ngoni yang bauni ndak bikin tako, kita yang da bauni, ngoni kira kita berani itu? Oke, oke, ma gengs, ma boy. Ya. Itulah dia komen-komen yang positif, kompos dari channelnya Renaldi Gilbert ini. Memang channel ini memang bagus, kang. Subscribe akang. Yang penting kita so tepati ta pe janji. Jangan ngoni kurang da tagi-tagi, eh. Ngoni so kurang sama deng tu debt collector, ngoni kurang da tagi-tagi. Mar memang katu musti tagi. Namanya Opo so bajanji, kalo Opo belum tepati, ngoni tagi terus. Bae lagi kita pe janji cuma itu. Tidak lebe. Ya, memang katu setiap video itu memang perlu ada komen. Perlu memang. Misalnya sama dengan kita pe video reaction tentang guruku dianiaya, toleransi harga mati, itu dia memang perlu ada komen. Kalo misalnya katu ngoni pe pendapat beda deng kita, toh, silakan ngoni komen di bawah. Toh, supaya torang saling sharing juga, iyo toh. Torang kan saling berbagi, dang toh, torang pe opini, dang mungkin katu ngoni pe opini berbeda deng kita, iyo toh. Torang saling sharing di komen di bawah. Kan asik tuh kalo jaga baca tuh torang pe viewers pe komen toh. Kita lia asik jaga baca ngoni pe komen-komen. Kita asik sekali. Jangan kwa yang komen do kong cuma tong neng tong. Ya. Kalau yang komen cuma tong neng tong, aduh, nyanda asik. Nyanda asik kong cuma tong neng tong. Aduh, nya mo dapa wawasan. Aduh. Terlalu sempit. Sempit. Itu jo ne Opo pe video. Share, like, and subscribe. Bye. Benar-benar aku sayang kamu. Benar-benar aku cinta kamu. Untuk kamu, untuk aku, seutuhnya untuk kamu. Hanya kau yang di hatiku.